Bann kamarad, bonzour. Alor, mo ti anvi pas enn kout an revi tou bann model de prediksion pou sa siklonn ki pe vini la, Garance. E tou port a krwar ki siklonn la pe al lor Lil Ser. Anfet, tou bann prediksion ki available online aktielman pe mont zafer la pe al direk lor Lil Ser, e mo espere, mo prefer li pas dan milie, kouma dir, Moris gagn tigit, La Renion gagn tigit, ki al direk koumsa lor Lil Ser, parski ena enn prediksion ladan ki ase inkietan pou Lil Ser, fason li pe pas direk lor li, e bann gro divan ki ena o sant de sa zafer la. Si li pas dan milie, ki so sant pas dan milie ant La Renion e Moris, pa pou fer sa kantite dega la, me si li pas direk lor La Renion, ouswa si li pas direk lor Moris, li pou ena enn gro problem. Li pou ena enn gro problem, parski so bann divan o sant, selon sa bann prediksion la, mari for. Pou linstan, li ankor 40 kilomet er de wind gust. E nou pa pe koz wind normal, konstan, nou pe koz wind gust. Savedir bann rafal. Alor, mo montre zot bann prediksion la, enn kout, pou bann ki pa abitie get sa online. Sa se le siklonn kot li ete aktielman. Zot pou trouv so ler anba, sete a 1 er. Donk la, il est 2 heures. Donk, 1 heure de temps de cela, merkredi 26, li ti dan sa pozision la. Aster, lor sa program la, lor sa sit la, zot kapav play. Nou play, mo montre zot anba laba, ena so dat, donk zot pou trouv bar la bouze ziska, dizon, zedi, e apre kot sa li pou ale. Nou get li ziska, nou get li enn kout, kouma ki li pe dir. Ok, donk play, zot pou trouv La Renion avek Paul. Nou met li enn tigit lao la, kouma zot kapav swiv. Zot kapav swiv li exakteman kot li pe pase e trouv so ler o ba. Alor, let's play. E sa, se enn prediksion ki pe swiv, ki apel ECMWF, ena GFS, ena ICON, apre ena tou mo li pe dir. Mwa la, nou pou get zot osi apre. Ok. Sa se bann prediksion, sa bann model la. Anou play enn kout nou gete. Donk la, a 16 er, 17 er zordi, li pankor par laba mem. Si nou klik dizon par la pou nou gagn so komie gust ki ena, ki so bann lafors. Zot trouve sa, selon ECMWF, zafer la pe desann direk lor La Renion. E si nou get o milie la, si nou get so gust la, ena 172 kilomet er, 175, 158. Donk, dan sa bout, dan sa rezion di sant la, li ase for bann zafer, bann divan la, bann wind gust la. E kan nou al enn tigit plis, selon ECMWF, li pas inpe a lwes de La Renion, me sir La Renion mem, e sa, ce sera vers vendredi à 10 heures. Bon, li pa forseman super accurate, zafer la, parski siklonn la mem pe fer di sirplas, nou mem nou met klas 2 ki sipoze mete 12 er tan avan, nou met li 24 er tan avan, siklonn la pankor bouze. Anfin, kwaki nou met bann klas la avan ke siklonn la gagn non, avan ke siklonn la batize. Me se better be safe than sorry. Donk, mo pa pe tro blam zot. Donk la, vandredi a 5 er di matin, selon sa ECMWF la, La Renion, si nou zoom lor la, La Renion, isi la, pe gagn bann van de 164 kilomet er, 59, e sa, se bien danzere. Ok? Ale. Aster, anou get enn lot prediksion. Mo zoom out enn kout. Oh, sorry, mo zoom out enn pe tro. Hold on, la mo remet li. Mo rezoom in. Ale. Nou sanz prediksion enn kout. Enn ti lag, ena enn ti lag dan sa website la, pou li search. Vwala. Nou sanz li aster, nou met li lor GFS. Ok, la nou sanz model de prediksion la. Ok, nou retourn li o komansman. Savedir ziska, sa se 4 er di matin. Ziska isi la, ziska 1 er, li pou montre nou sa ki pase, kot siklonn la pase, apre li pou donn so prediksion apre sa. Let's play. Epi swila. Nou touzour lor wind gust la, hein. Savedir o sant isi, nou pe gagn 100 kilomet wind gust. Ok? La, li pe fer inpe di sirplas, li pa pe tro desann. E la, nou ariv prediksion pou demin la, hein, 10 er, 11 er, midi, 14 er, 15 er. Savedir, si zot get bien la, dapre sa prediksion la, ki apel GFS, demin 7 er tanto, zedi, 7 er tanto, li pa ankor ariv kot nou, nou get isi divan, divan pou ankor 50 kilomet er isi la, dapre sa prediksion GFS la. Ok? E o sant, a sa moman la, sa moman la, o sant, si zot get bien, ena 140 kilomet er de van. Ok? So, mo atann enn tigit. Alor, vwala. Sa, dapre sa prediksion la, li pe touzour desann ver lil de La Réunion. E sa, se vandredi, 4 er di matin, 5 er di matin, 8 er e 10 er. Atann, nou get enn tigit avan la. Ale, sa ver 8 er, 8 er, dapre prediksion GFS, deziem model la, li pou donn nou 100 kilomet de van. Ok, o sant, 98. E sa, a moman la, li pe pas a La Réunion. Isi, li inpe pli feb. 72. Le kor e la, la. Le kor e la. Alor, aster, nou get sa trwaziem prediksion la, trwaziem model de prediksion ki apel Icon. Donk, pou bann ki pe join nou aster, mo pe montre zot lor enn sit ki apel windy.com. Tou dimoun ena akse a sa sit la, hein. Se pa mwa ki fer, se pa ki fer extra pou gagn sa sit la. Se enn sit ki apel windy.com e li available a tou dimoun. E sa, se so plan gratwi. E li donn nou tou bann model prediksion ki kapav montre kot siklonn pase, ale, vini. E la, sa ki mo pe montre zot, se le diferan prediksion. Mo montre zot de prediksion ziska ler, mo pe montre zot trwaziem prediksion. Sannla la, li apel Icon. ICON. Ok, ena ankor de, mo pou al lor la, la. E nou bizin gete, kan nou get li, nou bizin pa zis get wind, nou bizin get wind gust, savedir zot al lor meni, zot swazir wind gust. Ok, pa wind, wind gust, parski wind gust la, li pli for, li bann rafal. Se sa ki inportan, se bann rafal, se sa ki fer kre bann dezord. La, si nou get model Icon, mo reset li depi komansman. Met li o sant, la, Icon, ena mwins dat de prediksion. Vwala, nou met li o sant pou zot kapav trouve. Zot kapav trouv li ansam avek so timeline anba la, hein. Alor la, se se matin a 4 er, ariv isi, latest ki zot finn obzerve, e apre sa, li vinn dan prediksion, parski isi, li pou 14 er, e la, nou ariv 14 er 17 la. Alor, nou play model Icon. Model Icon pe zwe la, hein. Si nou get la, nou get so soz, li ena 85 kilomet par er o sant. 100 kilomet par er. Mo bouz, bouz li pou nou kapav gete inpe kel lefe, hein. Alor la, nou ariv zedi matin a 9 er, 11 er, midi, 14 er, pe desann. E selon sa model de prediksion la, e nou aret li enn kout, nou gete dan sa zone jaune la, la, kel ena le vites divan. La, li vinn mari danzere parski divan la, selon Icon, selon prediksion Icon, a vandredi 3 er di matin, li pe touzour desann sir lil de La Réunion, e li ena bann divan ki 198 kilomet er. Mo dir zot, si sa hit an plin, li pou fer dega, li pou fer dega. E sa, se enn problem. Sa, se enn mari problem. E la, nou kontign play a 5 er, 6 er, 7 er, 8 er. Alor, a 9 er di matin, selon touzour la prediksion de Icon, is going to hit Réunion Island. E an plin milie de so bann gust, si to get par exanp la, gagn 189 kilomet par er, 177, 177, 166, sa ti gagn inpe mwins, 162 kilomet par er. Alor, anou priye ki li pa hit La Réunion ni Moris avek sa bann divan la. E, pouf, parski sinon, I don't know, it can be catastrophic. Alor, ok, sorry, li enpe lag zafer la, ayo, mo zwenn antann tigit tro. Alor, anou get prosin model de prediksion la, ki, li vinn, two more, ena de model. Oh, ena Access la, mo pa ti trouv li taler la, me si trouv Arome Réunion, anou get, ah, anou get Access la, enn kout nou gete ki li pe dir. Nou reset li, nou met li au commencement ce matin. Tann li load enn tigit. Oh. Oh, ok, ok. Access pa donn nou sa rezion la. Li donn nou par isi selman. Li pa predir pou isi. Atann, nou get lot la la. Alor, sa, mo pa ti trouv li, lot la la. Arome Ru. Alor, isi, li donn zis prediksion pou up to tomorrow. Ziska demin. Mo met sa enpe gran. Alor, isi, nou trouv prediksion la. Nou met li au commencement, depuis 4 heures du matin isi, ce matin. Alor, La nou rant dan bann model de prediksion, kot li pou pase. Bon, deza, nou get enn kout isi, quelle est la vitesse du vent, 202 kilomètres heure selon AROME REU. Pou bann ki, mo trouve ena 500 dimoun pe get nou la. Mo pe montre zot bann diferan prediksion ki ena online par rapor a kot sa siklonn la pou pase. Tou bann prediksion pe montre li pe pas lor La Réunion. E ena enn-de prediksion ki pe montre bann van ki ase for. La, zedi, a 2 heures du matin, li pe donn sa pozisionnman la, selon sa prediksion la. Donk, demin matin, nou kontign gete 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 9 heures, 10 heures, midi, 13 heures, 14 heures, 15 heures, 16 heures, 17 heures. Alor, 18 heures, 19 heures. Donk, zedi, demin a 21 heures, prediksion la pe dir ki li pou a sa nivo la avek La Réunion. E si nou get so lintansite, nou pou trouve ki ena bann van de ziska 245, mo trouve la. 249 kilomètres heure au centre. Se mari katastrofik si nou gagn sa bann divan la, hein. E sa, si nou gagn sa bann kalite divan la, mo dir nou, mo konsider La Réunion lil ser. Moris, dapre okenn bann prediksion, kikenn pe dir met lor Moris, nou gete. Moris, nou ankor lwin la. Si nou regarde lor Moris, li 68, 64, 65. Amwin ki siklonn la bouze vinn kot nou. Me pou linstan, paret koumadir La Réunion is going to take the brunt of it. E mo panse a sa nivo la, Moris bizin koumans prepare pou gete ki led ki nou kapav aporte a lil de La Réunion in the aftermath of the cyclone, parski noumem pli pre, si bann la pe bizin bann help, bann dimoun pou vinn ede. Mo kone, bon, La Réunion ena Lafrans pou ed li, me mo sir Moris bizin kapav avoy bann dimoun pou ede, bann volonter pou al donn koudme, si ena. Get sa, 223 kilomètres heure, vous êtes. E 245 ki nou trouve maximum, 249 ki nou trouve maximum la. Donk sa, se selon enn prediksion ki apel AROME REU. Mo pa tro kone ki ete. Sa, ena la kikenn pe demann mwa ziska kan ki La Réunion, li pou La Réunion. Sa model la pe montre nou ki a 21 heures, li pou o nor de La Réunion. Me tou bann lezot model ki ena pli boukou prediksion ki depi plizier zour pe montre nou ki li pou pas lor La Réunion vers 5 heures du matin. Non, 5 heures, mo trouve enn 5 heures, mo krwar mo trouve enn vers 9 heures tou, vandredi. Donk, se dan la matinée du vendredi ki li kapav pase. Donk, malerezman, ena 1100 dimoun ki pe get live la, aster la. Malerezman, nou fini pas lor tou bann model de prediksion. Nou koumans par ECMWF, ki montre nou ki, ver, mo fer enn quick recap la, hein. ECMWF ki montre nou ki li pou pas lor La Réunion, vwala, a 7 heures du matin. Sa, se model ECMWF. E ki La Réunion kapav gagn bann van, bann rafal de 152 kilomet er. Ok, apartir de enn tigit avan 7 er, parski 7 er li deza lor La Réunion. Si nou bouz enn tigit apre la, trouv 10 er osi ankor lor La Réunion. E li pe ale, non, 10 er li pe ale, me touzour La Réunion pe gagn 126 kilomet er de rafal, wind gust. Si nou pas lor GFS, enn quick recap pou bann dimoun ki zwenn nou apre. GFS, prediksion GFS, zot pou trouve ki sa prediksion la pe montre ki li pas lor La Réunion ver 4 er di matin. Savedir 6 er la. Apartir 6 er, selon GFS, li la, me GFS pe donn bann divan ki pe tonbe, maximum divan, 100 kilomet er. Ok? 101, 102, 103 kilomet er, selon GFS. Apre, li desann lor La Réunion a 10 er. Non, manti. Mo'nn al enn tigit tro lwin, 8 er, li la. Ok, li fer enn jump, anfet. Sit la pa donn twa plis accurate 9 er kot li ete, li donn twa ant 8 er ek 10 er kot li pou ete. Donk, ant 8 er ek 10 er, li pe pas lor La Réunion. Selon GFS. Selon ICON, selon ICON, a 10 er, vandredi. Vwala. Selon ICON, si nou get li enn tigit avan, 3 er di matin, vandredi, kiler li hit? 6 er, apartir 6 er, li pe rapros li, 8 er. 8 er, li fini pas lor La Réunion, savedir ant 6 er, 7 er, koumadir, li pou lor La Réunion, parski sa se 6 er. E zot trouve ki ena bann van de 160, 180, 197, 199, 200, 208, maximum divan mo pe trouve ki ete la. Mo trouv 208 maximum la. Me bouz, 206, par la. Ok? Alor, si tou sa la pas lor La Réunion, a 9 er, a, li pe donn nou 9 er, vwala. 9 er la, bann rezion de La Réunion pou gagn 174 kilomet. Tou sa la, mo rapel zot, se selon sertenn prediksion ki existe, sertenn model de prediksion, de previzion ou prediksion, whatever word you prefer, existe. Donk, vwala. 178, 177. E pandan tou sa moman la, nou korek, nou, hein. Nou plizoumwin ok, nou. Amwin ki tou sa bann prediksion la pe fer erer, ki zafer la pe vinn lor Moris apre. Donk, Moris, nou ankor korek. Tou bann prediksion la pa montre ki li pe vinn lor Moris. Me this is subject to change, hein. Demin, nou pa kone ki inn arive, sipa li kapav vinn bouze laba. Me zordi la, aler ki le, bann prediksion la pe dir ki li pou pas koumsa. Aster, mo trouv enn kikenn ki pe dir ki konesans li ena dan meteo li. Ayo, papa. To bizin konesans pou meteo, pou to gete ki pe dir lor enn website? Amwin to move inbesil ki to pa pe konpran ki enn website pe dir, pou to pa konpran. Ayo. Dimoun, les dimoun koze, bref. Alor, dernie prediksion ki mo trouv pli terib la, se Arome REU. E Arome REU, li pe montre ke li pena prediksion beyond vandredi 22 er. Maximum ki li pe done, se 22 er vandredi. E 22 er vandredi, li pe montre, koumadir, zafer la pe al, si nou zwe play sur animation, nou pe trouve ki zafer la pe desann. Li pe zwe la, hein? Zedi, 3 er, 4 er, 5 er, 6 er, 8 er. Aster nou pe rant enn tigit dan, koumadir, nou pe koumans gagn bann trik, bann gust kot nou a 59 kilomet er, 70, me sa pe montre ki a 21 er, li pe al touzour koumsi ver La Réunion, e si li hit, ena mari boukou wind gust dapre sa prediksion la. 213, 228, 241 kilomet er. Nou zwenn kout lor la, nou gete. 229, 230, 246. Nou pe gete ki so maximum dapre prediksion la. 244, nou trouv 244 par 46. 246 kilomet er, devan 47, 48. Ouf, ayo, si sa hit la, mo pa kone mwa. Pou ena dega. Bref, vwala. Mo ti anvi zis montre zot inpe ki sa website la apel windy.com. Se pa bann zafer ki mo invante, se bann prediksion ki, bann model de prediksion ki available online, a la porte de tou le mond. Mo nek inn montre zot ki website la pe dir, ok? Parski pa tou dimoun ki ena reflex al lor website la. Mwa, lor website la, mwa, tou le semenn, plizier fwa par semenn, mo tcheke sak fwa mo bizin fer enn deplasman. Dan ki rezion mo pe ale pou gete quel est le temps là-bas. Donk la, zordi, aler ki le, konbien prediksion nou montre? Enn, de, trwa, kat, kat prediksion nou montre, wi, nou montre kat prediksion, ECMWF, GFS ek Icon, plis Arome Réunion, non, je sais pas si se REU la pou Réunion, me Arome REU. Tou sa bann model de prediksion la, aler ki le, pe montre ki siklonn la pe al sir Lil Ser. E omwin de, si pa trwa prediksion ladan, pe montre ki ena bann divan ki dan lezanviron de 200 kilomet er. Ena enn prediksion pe montre 248 kilomet er o sant, e si sa pas lor La Réunion, kouma prediksion la pe montre, li pou fer bel dimal. Donk, mo panse gouvernman Moris bizin koumans, fini koumans prepare ki led li kapav avoy La Réunion si toutfwa ena bann efe devastater sir lil, nou bizin kapav reponn prezan pou ed Lil Ser, parski nou kone si nou ti dan pins, nou, Lafrans ti pou ed bann la, ti pou avoy bann la pou ed nou. Donk, nou pankor kone, kapav nou mem ki pou dan pins la, parski se enn kik sanzman ki zafer la pe al kot nou finalman, ki mo pa pe ekart sa posibilite la. Mo pe zis gete ki ena lor enn website, dapre bann prediksion. Me demin, nou pa kone ki arive. Gete la mem, nou ti panse ki siklonn la ti pou fini vini. Me normalman, 12 er tan avan gagn bann van de 120 kilomet er, met klas 2. Depi yer, met klas 2, li finn ariv 24 er, letan ankor kalm, kot nou, pena divan, pena. Donk, siklonn la, li inpe inprevizib. Li pe pran tou so letan, li slow. E le pir, se ke kan li slow, e ki ena mari boukou divan koumsa, mo pa ti okouran ki li kapav sa. Mo ti toultan panse ki kan enn siklonn pe bouz dousman, savedir so divan pa for. Me evidence to the contrary la. E si li vinn lor La Réunion e ki li pas boukou letan, e pandan tou sa letan la, li pe gagn bann rafal for, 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 e ki li pran 2, 3 er letan pou li pase, pou li ale, li kapav koz boukou dega. Donk, vwala, bann kamarad, mo ti anvi fer enn pwin lor la, e anou priye pou Lil Ser. Donk, à bientôt. Ciao, bye bye.